काई कराला पक्का तो एमपी वोट छे। आपण शंकर भैयान नमस्ते करूं छूं और साथ ही साथ मनोहर पवार साबेन नमस्ते करूं छूं, और गोपाल राठोड़, सुरेश राठोड़ भैया। सेर मन नाम थोड़ा मालूम कोनी। सेर 1000 तांडे होती थी, तो हमार कन 950 वोट छे, पक्का में सेनारे तांडो छे। एर वास्ते भैया साथे में हम जो लार भी रेन काम कम से कम 25 वर्ष कीदो छूं, कीदे छा। से बड़ा नियम आवे। काई छा आज जे काई केरे छा, समाज ओडी कीदे छा। समाज काई छे, बाकी समाज कन्या दरो कीदे मती, तम काई दूसर लोग समझरे। समाज दरो कीदे, कोई एरिया में कीदे कोनी। समाज साम 90% वोट काई छे लार मा भी घाले छा, पूरा समाज ने घाल मेले। आज तम काई, तमेन एक विनंती मार से, ये सोंत सर्कलेर पूरा कमलापुर क्षेत्र वाळेन मारी विनंती छे, जो तम वोट केनी भी घालो, झगड़ो करेर काई छे कम करो। तमार वोट देगे, मार घरे में, तमार कन ताकत तो मार घरे म आतानी वोट लो। ओन बहादुर कूं छूं म। मार घरे म आतानी वोट लो, ओन बहादुर कूं छूं। वोटे ती कोई कमजोरी छेनी। तम याई काई करो देखा, जको लार भी तम एमएलए वोट छे, तम केड़ता जो एरिया में। एमएलए वोटे में तम केड़सा तो हम केड़सा कोनी। हम देख बार कुर्सी ताणेंगे तो भी देख तमार पाप धर्म घालो बात लंके छा। हम कोई धार कोरी की देखो ती तमार नहीं। अन धार कोरी न करो, तमार कन वोट मांगेर कोनी। तम आतानी घर घर आतानी वोट लो। तम वात मारा छा, वात मारा छा तो कत मारा छा तम मारो। सिद्ध चाम हुबरे। वो आत्मा तम कत भी करो छो। तम जो गोरमाटीन एक दन कुणकुणा दारू पर आतानी भांड करा छो लगा तो तमनु मारे छू छू, हमनु मारे छू ये नी। का तो वात छोड़ दो, तमार मुंदा कोई सामळे तम सामळो। ओ वात छोड़ दो, तमार कन दम र कोनी, मार घरे म आतानी वोट लो। और मन जीता लो, वोट काई तमनु हक लाली केन वोट घाले जेन घाले छे। आपणे कतराई बुमड़ी मारे तो। म तमनु केरो छूं, तम आसो काम मत करो। तम खुद एमएलए वोटे माई भी मारे, वो भी गप छोड़ दीने तम, जायक बा आपणो समाज छे, जायक टाळी देछा। हम इने टाळ देछा, अन पर आवगी कोनी, उधार तमारो काई रेई नी। म हात जोड़ी केरो छूं, आसो काम मत करो। लेकिन झगड़ो करेर तो इलेक्शन बाद हुबरो, केर कन दम छ जो करो झगड़ो। हात जोड़न हमार कन काई तो पक्का तो 950 वोट छे। पवार साब, तार लार भी 15 वर्ष लार तार कन आ मेले छामा, हम जो जे पांचो चीजा बड़न आए ते, उंदार भी काई काई वाते छे साबेन मालूम छे, जो हम न केणो, करे जको काम करेन करे होता तो बहादुर कछो। ये वास्ते हमार काम, हमार तांडो छे, कांग्रेस छे, बीजेपी छे, हम काई छा, से आतानी बीजेपी पक्षान करा केतानी निर्धार ले मेले छा, हमार साथ पूरा तांडेर निर्धार करता, तम वोट देणो छे। जानते होते कि हमार पण काई सहकार करो। पवार साब, हमार तांडेन भी काई छे, नानक्या मोटो काम र तो काम देणु। हमार कार्यकर्ता कोई कष्टे माई र, वो कष्ट तम दूर करणु केतानी मार इतरी विनंती छे। आणि ये एक हमार क्षेत्र,